آج ہمارے ساتھ ایک سکسیس سٹوری موجود ہے۔ اکثر پوچھتے رہتے ہیں، جی اپنی سکسیس سٹوری دکھائیں۔ یہ میرے ساتھ سکسیس سٹوری ہے۔ ان کا جو علاقہ ہے وہ کے پی کے کا ایک پسماندہ علاقہ ہے، ایسے ہی ہے نا؟ کے پی کے کا سخاکوٹ، کے پی کے مالاکنڈ ایجنسی کا ایریا ہے سخاکوٹ، وہاں سے یہ آئے تھے دو مہینے پہلے، تین مہینے پہلے۔ انہوں نے شاپیفائی سیکھا۔ اب یہ کس پوزیشن میں ہے؟ ہم نے انہیں صرف کورس نہیں کرایا، ہم نے انہیں سکھایا بھی، سمجھایا بھی۔ اب بزنس بھی کروا رہے ہیں، فری لانسنگ بھی کروا رہے ہیں اور ماشاءاللہ ارن بھی کر رہے ہیں۔ اور میں سارا کچھ چاہتا ہوں یہ خود بتائیں۔ ہاں جی، آپ خود بتائیں کہ آپ کیا سٹوری ہے۔ السلام علیکم، زما نوم ابراهیم دی، زه د سخاکوټ ملاکنډ سره تعلق ساتم. تقریبا درې میاشتې مخکې زه دلته کورس له راغلی وم. سر مونږ ته کورس په دوو میاشتو کې کمپلیټ کو. بیا مونږ د فایور اکاونټ جوړ کو شاپیفای لپاره، او یو اکاونټ مې انډیویجوال جوړ کو، یو د سر سره مونږ د دغه جوړ کو. نو په هغې کې مونږ ته شکر الحمدلله آرډر هم راغلی دی، هغه نن کمپلیټ شو، آرډر ایکسپټ شو. او زمونږ خپل انډیویجوال هم چلیږي فی الحال. او مونږ دلته خپل سټور هم لانچ کړی دی لوکل. تقریبا 1 لاک روپۍ مونږ انویسټ کړی وې او په دوو هفتو کې 2 لاک 5 هزار روپۍ زمونږ سیل شوی دی. زه چې دلته رالم، نو زه یوازې پښتون وم، نور ټول سرایکي زبان والا دي، پنجابیان دي. او شکر الحمدلله داسې هیڅ مسله مونږ ته نه ده راغلې. زه د خپلې ادارې او د سر امتیاز سیف الله صاحب ډېر شکرګزار یم. مونږ سره ډېر کاپریټیو چلیدلی دی. مطلب اوسه پورې دغه کړی، مخکې به هم انشاءالله مونږ سره روان وي تر هغه پورې چې تر څو مونږ کامیاب کړي نه یو. مارکا اردو وچ سݨ گھدے وے، پشتو وچ سݨ گھدے وے۔ ہݨ میں تہاکوں سرائیکی سمجھینداں، تساں ہݨ سرائیکی ݙسݨے کہ صحیح ہے یا کہنا۔ اے آئن مالاکنڈ کنے، انہیں شاپیفائی دا کورس کیتے، ترائے مہینے لائے نے، کمپلیٹ کیتے نے، ولا انہیں دا فائیور دا اکاؤنٹ بݨوائے سے، انہیں دا آپݨا۔ ٻیا انہیں دا فائیور دا اکاؤنٹ بݨوائے سے گروپ نال۔ ہݨ ݙو فائیور دے اکاؤنٹ انہیں دے چلدے پن، ہک اکاؤنٹ دے اتے انہیں کوں پہلا آرڈر لڳ چکے۔ کتے ڈالر دا آرڈر ہے؟ 80 ڈالر۔ 80 ڈالر دا آرڈر لڳ چکے۔ ݙوجھا ولا انہیں دا اساں لانچ کرائے سے لوکل شاپیفائی سٹور، جیکوں اساں لوکل ای کامرس آہدے ہیں۔ اوندے وچ انہیں جیڑھا سٹاک گھدے، کتنے دا سٹاک گھدے؟ 1 لاکھ کا سر۔ 1 لاکھ؟ جی سر، انویسٹ کیے۔ ہاں، 1 لاکھ دا انہیں سٹور کیتے۔ اور اے ݙو بھائیوال ہن، انہیں لڑکے اسٹوڈنٹ نے مل کے سٹور لانچ کیتے۔ تقریباً اوندے اتے 2 لکھ 5 ہزار۔ 2 لکھ 5 ہزار دی سیل آ چکی ہے۔ ہݨ ایندے چوں تہاݙا پرافٹ مارجن کتنا ہے، کتنے پرسینٹ ہے؟ تقریباً ہوں گے سر 70، 80%۔ ہیں؟ جی سر۔ اتنا زیادہ مارجن ہے؟ کہڑی پروڈکٹ ہے؟ واچز ہے سر، سمارٹ واچز۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ لیکن اے ݙیکھو کہ اگر انہیں کوں 2 لکھ دی سیل تھئی ہے، کم سے کم ساری چیزیں کٹ کے ایٹ لیسٹ لکھ روپیہ پرافٹ ہوسی۔ جی سر۔ لکھ روپیہ پرافٹ تھئے۔ اور اے سیل کتنا ݙیہاڑے تھئی ہے؟ سمجھے نہیں۔ سمجھے، یہ جو سیل ہوئی ہے 2 لاکھ، یہ کتنے دنوں میں ہوئی ہے؟ سر، تقریباً ہو گئے 18، 20 دن۔ 18، 20 دن کی یہ ٹوٹل سیل ہے؟ جی سر۔ اچھا، اور اس کے اوپر کتنا ایڈ کا خرچہ ہے؟ ایڈز کا خرچہ آیا ہوگا سر، تقریباً 40 ڈالر کا۔ 40 ڈالر، مطلب 40 ڈالر دا ایڈ دا خرچہ ہے، اور انہیں دی 2 لکھ 5 ہزار دی سیل تھئی ہے۔ اور ایں وجہ کنے اے تھوڑا ڈیلے تھی ڳئے، کیونکہ پاکستان وچ انٹرنیٹ دا ایشو ہے، تے اس وجہ کنے ایڈ دے ایشو رہ ڳئے۔ بہرحال اے ساری سکسیس سٹوری ہے۔ ہک نوجوان ہے، اتھاں ٻیٹھا ہے، اساں ایکوں زیرو کنے سٹارٹ کرائے سے۔ اڄ الحمدللہ اپݨا سٹور چلیندا ٻیٹھے، فائیور دا اکاؤنٹ چلیندا ٻیٹھے، اپݨا کم وی کریندا ٻیٹھے، اور ہے وی پختون، اور ساکوں کریڈٹ ویندے۔ الحمدللہ۔ ساݙے سرائیکی اکثر آہدے ہن جی تساں کجھ سکھݨی ہے، سمجھݨی ہے تے تساں نا لاہور ویسو۔ ہݨ ݙیکھو الحمدللہ اساں اتنا قابل تھی ڳئے ہیں کہ ساݙے کنے پختون بھرا وی آندن تے سیٹسفائی وی ہن، کامیاب وی ہن، کم وی کریندے پئین۔ لیکن تساں حالی ٹالھی دی چھاں تلے ٻیٹھے وے، تھوڑا جیہاں کھٹڑے توں چاؤ تے لیپ ٹاپ شیپ ٹاپ ارینج کرو، بہاولپور ونڄو، ڈیرہ غازی خان ونڄو یا اسلام آباد آؤ، کوئی کم کرو، تہاݙے واسطے ضروری ہے۔ ایندے علاوہ جیڑھا کم وی کریسو، کم سے کم اتنا اوندے وچ مارجن کائنی۔ لہٰذا تساں جیڑھا کم وی کریندے وے، ایکوں پارٹ ٹائم کرو، جیویں کرو، لیکن ایکوں لازمی کرو۔ بہرحال، یہ ہیں ہمارے ابراہیم خان صاحب اور بہت لائق ہیں، ان سے ہم کچھ سنتے بھی ہیں۔ وہ کہتے ہیں، پشتو میں کوئی شعر سنا دو۔ سر، شعر تو۔ کوئی پشتو میں شعر سنا دو۔ سر، ویسے ذہن میں نہیں ہے اب۔ جو دماغ میں ہے وہ سنا دو۔ دماغ۔ چلو، مذاق کر رہے۔ ہمارا استاد شاگردی والا کھاتا ہے نا، تو اس وجہ سے وہ ذرا شرم آتا ہے۔ جی سر۔ تو ویسے وہ آج کل بارشوں کا موسم ہے، وہ اکثر ہم بچپن میں اور 2005، 6 میں سنتے تھے۔ وہ کون تھا؟ شازیہ اقبال تھا، نازیہ اقبال تھا، وہ کہتا تھا، یا الله نرے نرے باران دے۔ جی سر۔ نازیہ اقبال کہتا تھا، کیا کہتا تھا؟ یا الله نری نری باران کې، او تړلې کډې مې بیا پاتې د جانان کې. یس، انسان یہ چیز ہے۔ تو ہم بہرحال اپنے سر کے بہت شکر گزار ہیں۔ شکر الحمدللہ، بہت اچھی طریقے سے ہمیں سکھایا بھی ہے اور اب تک ہمیں ڈیل کر رہا ہے اور آگے بھی کرتا رہے گا انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔